Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sabarataan di mana pun sampian-sampian berada. Selamat datang di channel M Syarif Bahabar. Hari ini aku handak mahabarakan tentang seorang warga bajalan batis dari Sampit ke Sekumpul. Jadi di sini sebelumnya ada satu akun yang namanya Dani Jarot menulis ke satu grup, yaitu grup Bos Peduli Beramian Online Orang Sampit dan sekitarnya. Nah, ini isi postingannya, captionnya adalah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Aku bacaakan dulu lah. "Mohon doa dan pantauannya sabarataan. Pada hari ini, Senin, 3 Februari 2020, jam 6 waktu Indonesia Barat. Kawan ulun, saudara kita yang bernama Asad Javazen, asal kota Samuda, bernazar menuju Martapura untuk menghadiri acara haul Abah Guru Sekumpul dengan berjalan kaki dari Bandara Haji Hasan Sampit. Mari kita doakan beliau, saudara kita, semoga selalu di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala di setiap langkah perjalanan beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin." Tulis Dani Jarot di grup Bos Peduli Beramian Online. Nah, jadi pas ada di Sampit, ada satu akun juga lah, ada satu akun yang ngarannya, kita tunggu, aku lihat dulu. Nah, jadi pada sudah sampai Sampit, kan mulai Samuda ke Sampit. Nah, ini pas sudah di Sampit, ada satu akun yang namanya Rian Zazen mahabarakan ke grup Habar Banua 6 Plus. Jadi tulisannya, "Beliau yang dari Sampit bejalan batis menuju haulan Abah Guru Sekumpul yang ke-15 sudah sampai di Kota Besi." Di Kota Besi maksudnya di Sampit. "Mudahan sidin disehatkan badan dan takabul hajat sidin. Amin ya rabbal alamin." Tulis akun yang namanya Rian Zazen. Nah, jadi pas sudah diposting lo, pas sudah diposting ke Habar Banua, banyak netizen bekomentar. Nah, kita bacaakan komentar-komentar para netizen plus 62 menanggapi bajalan batisnya seorang warga Samuda ke Sekumpul. Nah, di sini postingannya mendapatkan 6.800 tanggapan, 528 yang membagikan, 528, dan yang berkomentar ada 1.200 lebih. Jadi kita membaca komentar-komentar para netizen plus 62 yang ini kan banyak, 1.200 lebih. Jadi kebanyakan banyak yang maaminakan. Jadi kita bacakan, yang maaminakan tuh banyak lo. Jadi kita baca yang tanggapannya haja. Nah, kita mulai membacakan, kita scroll ke atas dulu membacakannya. Jadi banyak, ada yang pro dan kontra tentang keberangkatan sidin ini. Soalnya tahun tadi ada orang Sampit jua bejalan batis ke Sekumpul. Jadi mungkin inilah prasangka-prasangka bubuhan netizen, dikiranya banyak yang tuturutan, jar urang jua. Lalu prasangka-prasangka bubuhan netizen ni balain-lain dah sudah. Ada yang maaminakan, ada yang tidak setuju kaytu nah. Jadi kita mulai bacaakan komentar para netizen. Nah, pamulaannya kita bacakan dari Siti Rukayah, dari satu akun yang namanya Siti Rukayah. Ini beliau tanggapkan. Tapi kalau dirinya di hari melanjutkan yang akan mendatang, kalaunya kenapa di jalanan ataupun di waktu kelelahan sampai tibanya gak enak badan, siapa juga bertanggung jawab? Gak ada juga kan yang bertanggung jawab kan? Ini bernajar keinginan dirinya juga. Tapi mudah-mudahan aja dirinya keadaan sehat walafiat. Amin. Nah, selanjutnya kita bacakan dari Babai Kepo. Semoga sidin selalu sehat dan tiba dengan selamat di haul Abah Guru Sekumpul. Kami yang dari Kalsel salut lawan sidin. Tulis Babai Kepo. Jadi next kita bacakan dari akun yang namanya Paujan. Jar Paujan, kalau sidin ada najar yang harus dibayar, seharusnya bajalan kada usah bepadah lawan orang handak mahadiri haulan. Biar diri sendiri nang tahu, bila bepadah maulah viral, nang mamposting wara. Nah, tulis ujar Paujan. Ni Paujan ni banyak yang menanggapi komentar si Paujan. Nah, kita bacakan tanggapan komentar dari Paujan, dari Aisyah. Bujur, kaina ria ajin sidin handak viral kada lah, ujar Siti Aisyah. Lalu ujar Ahmad Al Buhari pulang, cukup sangka baik ja. Jadi ada di bawahnya pulang dari Muhammad Yunus. Padahal jaka sidin tu masih ada, mungkin sidin kada bemamai tentang hal itu. Lalu ada pulang dari Rijali 32 yang menanggapi komentar dari Paujan. Jar Rijali pulang, orang batakun jadi bepadah sidin. Ni kadada bepadah tapi kendaraan mobil becap stiker jamaah haul Sekumpul. Artinya mun sudah tahu pada jamaah guru ke Sekumpul, bila kasusahan di jalan kada sunggan, kada sunggan, maksudnya kada sungkan lo kulih, kada sungkan warga menolongi. Nah, kaitu. Next dari Next dari Asnoryadi Net. Kembali kepada diri masing-masing. Mudahan beliau sehat sampai tujuan. Amin. Next pulang dari Ahmad Ridoni. Semoga sidin di jalan disehatkan badan. Amin ya Allah. Ulun dari Kalsel BJM, salut. Ujar Ahmad Ridani. Next, selanjutnya komentar dari Arifin. Kahakun-hakunnya bajalan jaka parak. Next pulang, kita ini membacanya kita acak dulu, acak aja lah. Soalnya banyak banar nih, 1200 kada barataan aku bacaakan. Nah, kita next dari Arlina. Amin. Mudahan pulang perginya disehatkan badan, dimurahkan rezekinya, apa hajatnya yang baik, semoga terkabul. Amin. Ujar Arlina. Lalu nih ada, nah, di sini ada Arifin. Arifin yang tadi bekomentar di atas. Lalu ada inya bekomentar lagi bahasa. Kita bacakan lah. Mauyuhi awak ja, jaka bataksi. Jadi jar Arifin ni banyak yang menanggapi jua, menanggapi komentar Arifin nih. Nah, kita bacakan dari Paman Sai. Paman Sai membalas komentar dari Arifin. Kalau sidin ada banajar, contoh kaini nah sanak lah. Ujar sidin misalnya, mun tahun ini biniku batianan, aku ka Sekumpul bajalan batis, lalu dikabulakan Allah. Maka wajib baginya bajalan ka Sekumpul. Paham lah dika nang kumaksud? Ujar Paman Sai manakuni Arifin. Tapi ini Arifinnya kada menjawab. Next, selanjutnya komentar dari Naila MTP. Macam-macam ai pendapat orang, tapi itu pang cara orang ingin membuktikan kewalian Abah Guru Sekumpul. Dengan cara bernajar, hati orang siapa yang tahu. Ada yang madahakan sidin handak viral. Ada yang menyalahakan. Padahal siapa tahu sidin ada najar. Ujar Naila MTP. Next, selanjutnya. Nah, ini Arifin ni banyak banar ni bekomentar di bawah pulang bahasa. Artinya Arifin ni kada setuju, alias kontra lawan sidin yang bejalan. Nah, buktinya, nah, kita baca. Pas uyuh babuat ka mobil sidin, handak viral aja tuh sidin tuh, ujar Arifin. Dustai sidin, ujar Arifin. Jadi ada pulang yang membalas nih, yang membalas komentar dari Arifin. Husnuzon ja mang ai, Allah bisa ja menilai niat sidin. Kita sebagai manusia kada usah umpat campur. Busiah sidin bujuran ikhlas, dosa banar kita sudah memfitnah, ujar Muhammad Indra Kusuma. Jar, bujur jua lah, jar sidin nih, jar Muhammad Indra nih. Jadi di bawahnya ada pulang yang mengomentari, sangka baik ja kita, kada merugikan kita jua. Insya Allah niat ibadah jua sidin. Jadi next kita baca komentar dari yang lain. Di bawah ada komentar dari Hair. Kada usah di video pang. Mun bejalan bejalan aja, jangan tumbur. Kaya handak banar viral. WK WK. Ujar Hair lah, ujar akun yang namanya Hair. Jadi akun namanya Hair ni dibalas pulang oleh Ulya Ul. Kira-kira orang ai mamvideo kalo, lain kahandak sidin. Sangka baik ja. Jadi di bawah ada pulang Tommy Abi Putri Akila. Asli aku tatawa ja, ujar Tommy pulang. Lalu yang di bawah ada pulang. Di bawah ada pulang mengomentari komentar Hair nih. Orang betakun jadi bepadah. Nih kadada bepadah tapi kandaraan. Oh, yang kaya tadi jua. Kita skip. Jadi ada pulang next komentar selanjutnya dari Siti Rukayah. Belum ada sambungan videonya ya. Di mana sidin tidur, di mana juga sidin beristirahat saat bernajar melaksanakan jalan kaki. Di mana juga sidin makan, kalunya ada sambungan videonya, kirimi sini ya. Next kita, ini banyak yang mengomentari amin amin kaytu nah. Jadi kita skip aja yang amin amin tuh, banyak sanak ai. Yang lain pulang. Nah, dari Udin Kasanova. Jar Udin, amun sidin ada najar tuh kada jadi masalah, handak bajalan kah sidin, handak batingkaung kah. Nang jadi masalah tuh diekspos ke media. Lalu macam-macam ai pendapat urang, itu hak urang jua handak berpendapat. Jakanya sidin kada bepadah, imbah tulak bejalan, bila urang betakun jangan bepadah ka Sekumpul, ujar Udin. Next kita lah, next aja. Ayu ha sidin bejalan, asal yang wajib pada itu aja, jangan sampai parai gara-gara kauyuhan. Magrib, Isya, Subuh, Juhur, Asar di jalan, ujar Pendi. Habis tu kita next pulang komentar dari Boki Boki Kio. Mantap, sidin menulisakan najar dan kada ingkar janji, ujar Boki Boki Kio. Lalu next kita bacaakan komentar dari Kontet Dilaga. Mun kawa betaksi, baik betaksi lo kok, ujar Kontet. Lalu next pulang lah, namanya Wani Hangit. 2020 sidin bejalan batis mulai Kalteng ka Martapura. 2021 aku handak bajalan batis jua ha, ka Iran, handak betamu Presiden Iran Hassan Rouhani. Tasarah ai. Jadi next pulang lah. Dari Ahmad Nabawi. Tolong banar kapada dangsanak ulun barataan yang ada di medsos sini. Tolong banar, jangan dibully. Jangan disambat macam-macam lah. Kasian nang menyambat. Kasian nang menyambatnya, tolong doakan sidin mudahan sampai ke tujuan dengan selamat dan sehat. Itu ja ulun minta lawan pian-pian, ujar Ahmad Nabawi. Next kita bacakan dari Muslim Bisir Al Banjari. Ka Makkah aja bajalan batis kaya Uwais Al Qarni. Next dari Arif Bakri. Mudahan tahun kena kadada lagi yang banajar kaya ini. Niat sidin bagus haja, tapi Nabi haja kada pernah menyuruh kaya ini, mempersulit diri sendiri. Next dari Sihabudin nang Sihabudin Udin. Sapa nang diturut, handak viral wara. Next dari Ahmad Nokoib Moib. Ahmad Nokoib Mu. Amun Rasul kada katuju, hagan apa? Ni lihatlah, lihatlah anunya, gambarnya ni. Ahmad Nokoib ni mengirim gambar jua. Jadi captionnya amun Rasulullah kada katuju, hagan apa, ujar. Jadi pakai gambar jua nih mengirimi nih. Nah, tuli kaya ini nah gambarnya. Jadi banyak tanggapan dari sidin. Dari Rija Pahlipi Al Haji. Yang dibawa orang tua renta, jadi wajar Rasul menyuruh naik kendaraan. Ini hadis banyak tafsirnya, tergantung orang yang memakainya. Apapun niat yang bajalan kaki ka Sakumpul, doaakan aja biar sehat walafiat. Syukur inya kasana daripada jalan kaki kada mangaruan di jalan. Next dari jawaban dari Ahmad Nokoib. Jadi Ahmad Nokoib nih membalas komentar dari Rija Pahlipi. Nah, dibalas oleh Ahmad Nokoib. Nakoib. Ada ja taksi walai. Ongkos di jalan tu bayarakan ka taksi ja. Mun handak bajalan jua jangan bapadah handak ka Sekumpul. Toh orang kada tahu jua kita handak ka mana bajalan. Barang ai baalasan napa kah, tabanyak mudaratnya pada baiknya, ujar Ahmad Nokoib dibalas. Lalu di bawah ni ada menanggapi Awan Rock and Roll. Bujur jar beliau, jar beliau Ahmad Nokoib jar. Lalu di bawah lagi next. Semua tergantung niat hati, tapi basakit diri kada baik jua pang. Mun ada yang handak membawai pakai sepeda motor atau mobil baik babuat ha. Musia haja sampai ke Sekumpul ada apa-apa. Mudahan sidin disehatakan aja. Amin. Lalu next tanggapan dari Mahmudah Mudah. Maaf nah, tu hadisnya disebutkan dipapah atau dibantu oleh anaknya. Mun sidin yang bajalan batis ni, sidin ni mampu haja kada dipapah orang. Jadi menurutku boleh haja sidin banajar bajalan batis kada dibantu orang. Nah, dibalas ulih Ahmad Nakoib. Tanggapan dari Mahmudah Mudah. Tanggapan dari Mahmudah Mudah ni dibalas oleh Ahmad Nakoib. Baca bujur-bujur riwayat hadisnya, kenapa jadi dipapah? Itu karena kauyuhan bajalan batis. Makanya Rasul sarik karena basakit diri tu kada ittiba lawan Nabi ngarannya. Apapun alasannya, gawi apa yang dikatujui Nabi. Mun Nabi manangati, maapa manggawi malapahi, kawalah kada riya, kada handak minta lihat lawan urang. Mun hatinya kawa kada riya, kada minta lihat, salah jua karena lantaran gawiannya nini. Urang banyak manyangka macam-macam. Urang banyak badusa gara-gara inya, kada katuju jua Nabi kaitu. Apapun alasannya, tatap kada baik, ujar Ahmad Nakoib nih mambalas. Lalu jadi Mahmudah Mudah nih mambalas pulang baasa. Imbah pang kada usah ai leh lagi najar dibayari. Asaku samalam ada jua orang bajalan batis dari Samarinda Kaltim karena najar kabul ampih uyuh. Mun najar kada dilunasi, badusa pulang. Asaku kada papa sidin ni bajalan batis. Selagi kuat ja. Lain mun kada mampu, sesuai hadis di atas, mun kuat ja bajalan batis tarusakan. Mun kada kuat dibantu atau dipapah. Itu tafsir yang bujur, ujar Mahmudah Mudah. Di bawah next pulang tanggapan dari Rija. Mun sudah najar sampai kada kawa dikurang-kurang atau ditambah-tambah. Ini niat orang bajalan bos ai. Mun sudah sampai najar kada kawa. Jar Awan pulang. Najar pulang disalahakan kasadakan beliau. Next. Dibalas oleh Ahmad Nakoib. Ahmad Nakoib mambalas Mahmudah Mudah. Kanapa banajar harus nang urang tahu? Perlu kah? Mun ujung-ujungnya maulah peluang dosa gasan urang. Itu urusan urang kanapa manggaduhi. Kawalah mayakinakan sabarataan urang nang tahu masalah ni supaya baik sangka. Mun kada kawa jua, baik kada usah banajar bajalan ka Sakumpul. Banyak ha lagi najar lain pada nintu. Nah, jadi babalasan pulang lah Mahmudah ni malawan Ahmad Nakoib. Masalahnya tu ada hapi tu pang. Coba kadada hapi, kada bakal orang mamfoto video sidin. 2013 sudah kaluaran hapi Android. Makanya orang sibuk manggusip. Tahun 2005 sampai 2012 waktu jaman hapi Nokia, banyak ha yang banajar ka Sakumpul jalan kaki kadada sapiral ini. Jadi kadada salah sidin handak banajar jalan kaki ka Sakumpul. Yang salah tu orang baisi hapi imbah tu manyambat sidin yang kada-kada. Lalu dibalas pulang oleh Ahmad Nakoib. Han, bararti kada kawa dicegah kalo sakira urang kada manyambat. Jaman wahini kada maulah urang kada badusa gara-gara kita gin sudah untung, apalagi kawa manjaga kada manggibah. Jadi sampai ini kadada dibalas. Next komentar dari yang lain. Swat, dari Swat. Makan, minum, istirahat silahkan, teruskan lagi biar banyak dapat pengalaman hidup. Urusan ini itu tergantung niat nyawa mu jua kawan ai. Next dari Reni Alisyah Saadilah Reni. Amin, mudahan sidin disehatakan dalam perjalanan dan mendapat berkah berkat baginda Rasul dan Abah Guru Sekumpul serta para wali-walinya. Next dari Andrendut. Kaya sidin ni perlu kita hargai, butuh kekuatan dan keteguhan hati serta ikhlas untuk melakukannya. Bukan buat viral. Moga sidin selalu disehatkan dan diselamatkan dalam perjalanan. Amin. Nah, di sini dari Ipit NS Photography. Sidin menanggapi video tadi. Kopas tentang najar jalan kaki. Apakah kita ittiba dengan Rasul dan Abah Guru Sekumpul, ataukah kita mengikuti hawa nafsu kita? Dalam Sahih Bukhari diceritakan dari Anas bin Malik bahwa Nabi Muhammad melihat seorang tua dipapah kedua anaknya. Rasul bertanya, "Ada apa ini? Mengapa orang ini jadi seperti ini?" Mereka menjawab, "Dia telah bernajar jalan kaki ke Mekah." Rasul menjawab, "Sesungguhnya Allah tidak berhajat, tidak butuh dengan pengorbanan orang ini yang menyiksa dirinya seperti ini. Allah tidak menghiraukannya dan tidak diberi pahala apa-apa." Lalu Rasul menyuruh orang yang bernajar jalan kaki ini agar naik ke kendaraan. Rasul aja toh nyuruh naik kendaraan, jangan bejalan batis. Jadi nang bejalan tu siapa yang diturutinya? Di mana dalilnya? Gawian nyusahin diri sendiri tu di mana kitabnya? Guru siapa yang nyuruh? Pedoman kita Rasul, amun sudah Rasul yang bepender kaya ini, hadisnya jelas dan sahih. Kadada lagi istilah husnuzon atau suuzon, mangai. Jangan terlalu betasawuf. Ihya aja kada bisa membaca kisah, hebat banar mamadahi sangka baik dan sangka jahat. Amun jelas menyalahi sunnah, tu kada menurut dengan Rasul, lain umat sidin. Agama itu barometernya Rasul, nangai. Bukan pendapat ikam pang nang kada bekitab. Bukan pemikiran ikam pang nang kada bedalil. Nang pangrasa ikam bagus dan baik lalu ja dipadahakan bagus ja itu, masya Allah, takjub banar dan sangka baik ja kita jar. Tapi mun gawian tu menyalahi sunnah Rasul, iya kada pas jua ai, mangai. Han, garigitan aku toh. Sudah. Baik bakandaraan kalo, jar Rasul, daripada bajalan batis. Makanya pang pemerintah harus mencegah pejalan kaki yang menuju Sekumpul, dan pemerintah harus memfasilitasi mengantar mereka pakai mobil ke Martapura. Jangan tutup mata, ini perintah Rasul, khususnya pihak kepolisian agar bertindak mengantarkan para pejalan kaki ke Sekumpul. Oke? Kita menyampaikan ilmu yang bujur dan bekitab ya toh, kena masih ada ja yang mamadahakan Awi Mahmud tu kaya ini kaya itu jar. Pina ungah jar mantang-mantang beilmu jar. Madahakan sombong lah dan segala macam. Padahal yang sombong sebujurannya tu adalah orang yang disampaikan kepadanya kebenaran agama berkitab, bahadis jelas sahihnya, lalu ia tolak, tidak ia terima. Inilah manusia yang hakikatnya sombong beneran. Ingatakanlah, ini bukan pendapat Awi Mahmud, tapi murni dari Rasul. Hadisnya sahih, diriwayatkan Imam Bukhari. Kalu pang Guru Awi nyinyir banar jar kepada pejalan kaki ke Sekumpul. Padahal Guru Awi kada nyinyir, tapi murni menyampaikan ilmu Rasul dan ilmu Al-Quran. Wala tulqu biaidikum ilat tahlukah. Kaidahnya, ad-dararu yuzalu. Kada bisa. Mudah-mudahan kadada lagi nang bejalan batis mulai jauh ke Sekumpul. Amun bejalan batis mulai Banjarmasin, Binuang, Rantau, Kandangan, Bati-Bati, Pelaihari, dan yang radiusnya cuma 20, 30 sampai 30 kiloan dari Martapura, dengan niat mahindari macet, kena pas buliknya ke kampung, ini sih kada apa-apa. Memang pas bulikan itu mulai Pingaran ke Rantau macet parah. Biasanya sampai Selasa. Malah biasanya yang bejalan tadahulu sampai daripada yang bemobil. Tapi bejalannya pambulikan imbah tuntung acara haulnya. Mun pamaraan rahatan bejalan batis, tiba-tiba ada yang menawari tumpangan, ya harus dikabulakan. Dan umpat numpang di mobil atau di sepeda motor to. Oke, mudah-mudahan pahaman ja barataan, sehatan barataan, dan selamat ja barataan dalam menghadapi momen sakral haul ke-15 Abah Guru Sekumpul. Nah, jadi komentar panjang sidin ni ditanggapi oleh banyak orang jua. Jar Syahabudin Udin, bujur mangai, sahih banar sudah. Next, tanggapan dari Mursyid Abe, harus dilihat jua kasusnya dari hadis tersebut. Rasul melarang orang itu karena dia atau orang tua itu dalam kondisi uzur. Namun dalam orang yang nazar berjalan kaki mendatangi haul Abah Guru Sekumpul, beliau dalam keadaan sehat walafiat. Nazarnya boleh dilaksanakan kembali kepada niat si pelakunya. Adapun jika nazarnya itu dapat mengganggu ketertiban dan keamanan orang lain yang berkendaraan, dan itu ditetapkan oleh otoritas pemerintah setempat, tidak boleh, maka harus menuruti aturan itu. Si pelaku nazar bisa menggantinya dengan berziarah di hari yang lain dengan berjalan kaki dengan niat melaksanakan nazarnya tersebut. Oke, itu haja komentar-komentar yang ulun bacaakan. Kada banyak yang ulun bacaakan karena banyak banar yang mengomentari, 1200 lebihan. Jadi itu haja yang dapat ulun bacaakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kada ingat, haul Abah Guru Sekumpul tanggal 1 Maret, hari Minggu, 1 Maret 2020. Dan jangan kada ingat untuk subscribe channel ini dan nyalakan tombol loncengnya agar mendapat video terbaru dari ulun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.